بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, бу мен эсгережек гьадис Сагьигьу Муслимде бар. Аиз Амрун уланы, радияллагьу ангьу, хабарлай. Бир гезик Сугьайб деген асгьаба да, Салман деген асгьаба да, Билал деген асгьаба да, радияллагьу ангьум, уьчюсю де, дагъы да башгъа ёлдашлар булан токътагъан заманда буланы уьстюне Абу Суфьян гелди дей. Бу Абу Суфьян, къысгъача баянлыкъ этейим шу ерин, хыйлы бусурманлагъа душманлыкъ этген адам. Ахырда да оьзю динни алып бусурман болгъан. Тек 20 йылланы узагъында шолай Пайхаммаргъа да, алейгьиссалату вассалам, башгъа бусурманлагъа да кёп душманлыкъ этген адам. Сонг 6-нчы йыл бу гьудна болуп, ай, Маккадагъы о бусурманланы душманлары да, бу Мадинадагъы бусурманланы да, шоланы арасында, русча айтгъанда, мирный договор деп айтылына. Шолай бираз парахатлыкъ гелген. Шо девюрде, гьасили, бу Абу Суфьян Мадинагъа гелген. О Мадинагъа гелген вакътисинде бусурман болмагъан. Тек оьзю Маккада булай бийлеге саналына болгъан, кёп абуру бар адам болгъан. Бу Мадинагъа гелген заманда Мадинада муну Абу Бакр асгьаба, радияллагьу ангьу, алып айлана болгъан. Энди бизин бийибиз Абу Бакр, радияллагьу ангьу, муну булан бир айланып дегенлей, шулай, ким биле, аста-аста юреги йымышап, бу да, Аллагь буюрса, бусурман болар деп шолай негетлери болгъан. О саялгъа муну алып айланагъан вакътисинде баягъы шу биз башда эсгерген шу уьч асгьаба, Билал, радияллагьу ангьу, Сугьайб, оланы уьстюне гелген. Онда Салман да болгъан. Сонг да бу уьч де асгьаба башда къуллар болгъан, къардашлар. Араплар да болмагъан булар. Сонг буланы азат этип, башгъа бусурманлар шо кепде Пайхаммарыбызгъа да, алейгьиссалату вассалам, инанып, табиъ болуп, булай инг де сыйлы асгьабалардан саналына болгъан. Гьасили, буланы уьстюне гелген заманда бу Абу Суфьян, булар сёйлеген, булай деген: «Аллагьу Тааланы къылычлары Аллагьу Тааланы душманыны бойнуна тийишли кюйде гьали етишип битмеген», — деген. Гьали баягъы душманлыкъ болуп тургъан чы буланы арасында. Сонг да бу Абу Суфьян, энди шо мирный договор болуп, шо арада гелген, бусурман тюгюл. Баягъы о алда болгъан ишлер эсине гелип, бу уьч де асгьаба шолай деген: «Ай, сагъа чы булай къылыч тийишли сени бойнунга, мунда айланма тийишли тюгюл эдинг сен», — деген. Маънасы шолай айтгъан сёзлерине. О заман баягъы бизин бийибиз Абу Бакр, радияллагьу ангьу, алып айланып турагъан адам: «Я, булай сёзлер айтамысыз, бу чу Маккадагъы Къурайышны бир бийине саналына», — деп, бираз олар о кепде къатты сёйлегенин ошатмагъан. Ошатмагъаныны да себеби, энди умуту бар. Муну бир йымышатып, ай, бусурман болар деп, шолай яхшы умутлар булан шолай ошатмагъан Абу Бакр, радияллагьу ангьу. О заман нечик де гьали о асгьабалар олай деген, бу о кепде жавап бергенине гёре бираз юреги токъташмай муну Пайхаммарыбызгъа баргъан, алейгьиссалату вассалам, бизин бийибиз Абу Бакр. «Олар шулай болду. Абу Суфьянгъа олар булай деп айтгъан эди. Мен, я, неге айтасыз олай, бу чу бий адам деп олай жавап бердим», — деп, бир юреги шогъар, я шоланы хатирин къалдыртып сама къоймагъанманмы деп, токъташмай баргъан Пайхаммаргъа, алейгьиссалату вассалам. О заман Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, огъар айтгъан: «لعلك أغضبتهم», — деген. «Гьей Абу Бакр, радияллагьу ангьу, ким биле, сен шо кепде айтып, оланы ачувун чыгъартмагъа боласан», — деген. «Оланы сен ачувун чыгъартгъан бусанг, сен Аллагьу Тааланы ачувун чыгъартгъан болажакъсан», — деген. О заман о Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, о сёзлерин эшитген заманда, алгъасап, янгыдан оланы къырыйына баргъан Абу Бакр, радияллагьу ангьу: «Я, шулай, мени къардашларым, шулай, мен сизин ачувландырып сама къоймадыммы, шулай сизге жавап берип?» — дегенде, олар айтгъан: «Аллагь сагъа рагьму этсин, башгъа ачувландырмадынг бизин», — деп, шо кепде жавап берген бу уьч де асгьаба. Гьали къарагъыз, къардашлар, гьали гьадисни эсгереген заманда шулай бир пикру гелди юрекге. Гьали о нечакъы не бий болуп къалса да, бу Абу Суфьян, бусурман тюгюл о. Алда кёп булай душманлыкъ этип гелген бусурманлагъа. Булар буса, уьч де асгьаба, оьзлер башда къуллар болгъан буса да, амалсыз адамлагъа саналына буса да, булар, Аллагьгъа гьар макътав, бусурманлар. Гьали къарагъыз, нечик адам бусурман болмагъы Аллагьу Тааланы ягъында о адамны гьюрметин, абурун гётере. Гьатта шо кепде бий болуп, аты чыкъгъан, башчы болгъан адам болса да, бусурман тюгюл, шолагъа, шо адамгъа булар къаршы сёйлеген заманда, огъар гёре Абу Бакр асгьаба да жавап бергени, ахырда да буланыки тюз болуп чыкъгъан. Ай, муну айтагъаным, гьалиги заман шу бусурманланы яда кёбюсю арапланы башын тутгъан гьакимлени айтагъан сёзлерине, этеген ишлерине тергев берип къарасагъыз, къардашлар, нече де шу душманны разилигин алмакъ оланы мурады. Американы разилигин алмакъ — оланы мурады. Нечакъы бола буса, сёз булан да макътай, шолар сюеген, шолар рази болагъан ишлени де этип тура. Тек оланы рази этемен деп, бу якъда нечакъы зулму болуп къалса да, оьзлени къардашларына, бусурман яндан, араплагъа, миллет яндан, о затдан бир де оланы гьайы ёкъ. Тек олар да, ола: «Биз де бусурманларбыз», — дей, «Биз де намаз да къылабыз», — деп айта дагъы авзу булан. Тек ишлери муна гьана шулай. Шуну эсгерегеним мен, Аллагьу Таалагъа, къардашлар, макътав этейик, Аллагьу Таала бизин шо кепде сынамагъанына. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун. Дюнья къысгъа зат, къардашлар. Бугюн барбыз, тангала ахыры ёкъ, ахыратгъа гёчебиз. Онда гьар айтгъан сёзге де, этген ишге де жавап бермеге тарыкъ. О саялгъа Аллагьу Таалагъа дагъы да гьар макътавлар болсун. Шо кепде Аллагьны душманларын макътап, шоланы разилигин алмагъа айланагъанлардан Аллагьу Таала бизин этмегенине, Аллагь, сагъа гьар макътавлар болсун, я Аллагь. Сонг да дагъы да бир пайда биз алагъан, къардашлар. Бусурман адамны Аллагьу Тааланы алдында гьюрмети бар. Гьали мен эсгерип гетдим. Булар къуллар болгъан. Адам арада бир амалсыз халкъгъа саналына болгъан. Башгъа гьакимлер болмагъан, бийлер болмагъан, байлар болмагъан. Тек гьатта Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, шо кепде аз-маз шо арада сёз болгъан заманда Пайхаммарыбыз айтгъан, алейгьиссалату вассалам: «Ким биле, сен оланы ачувун чыгъартгъансандыр. Оланы ачувун чыгъартсанг, Аллагьу Тааланы да ачуву чыгъа», — деген. Шончакъы да Аллагьгъа ювукъ болгъан адам, Аллагьу Тааланы разилигин алып, бу дюнья яндан бир муратгъа да етишмей къалса да, дюнья агьлулар къарайгъан, байлыкъ болсун, бийлик болсун, дегенлей, гьакимлик болсун, огъар къаралынмай. Аллагьны разилигин алгъан буса, лап амалсыз адам болса да адамланы гёзюнде, Аллагьу Тааланы ягъында шону гьюрмети уллудур. О саялгъа, гьали биз шу маънаны англасакъ, бир шо кепде бир дюнья яндан кёбюсю адамлар сансымайгъан адамлар бола. Биз де шогъар алданып къалып, къол силлеп, сёйлейгенде сюйген кюйде сёйлеп, эдепсиз кюйде, къол силлеп, шо кепде бир сансымай, муна гьана шулай затдан сакъ болмагъа тарыкъ. Неге тюгюл, бизин гёзюбюзде гьюрмети ёкъ буса да, олай адамланы, ким биле, Аллагьу Тааланы ягъында уллу гьюрмети бардыр. Шо кепде Аллагьу Таала сыйлагъан адамны биз эниш этмеге айлансакъ, валлагьи, бизге де Аллагьу Тааланы ачуву чыкъмагъа бола. О саялгъа сакъ болмагъа тарыкъ. Гьар бир бусурман адам булан сен иш тутагъан заманда шу маъна сени башынгда болсун. Шу Аллагьу Тааланы ягъындан гьюрмети бар адам. Шогъар гёре шону булан сен сёйлейгенде, шо сансымайлы, пешемейли, юрегин бузагъан сёзлерин айтмасман деп, оьзюнг токъташ. Озокъда, арада бир сёз болуп къалса, о хата иши болса, о хатаны айтмагъа тарыкъ. Айып этме тарыкъ буса, айып эт, нечакъы да. Мисал учун, терс иш эте буса, тюзлеме тарыкъ буса, ону тюзле. О кепде дагъы кюйде болуп да болмай. Тек шу бизин, айрокъда бизде, Дагъыстанда бола шу. Гьали бир орта кюйде, эдеп булан айтып болагъан сёзню де нече де бир юрегине тиеген кюйде чанчып сёйлеп къоябыз. Муна гьана шу ярамай. Гьали гьатта сагъа бакъгъан якъда хата иш этип къойса да, шогъар сен айтма сюемисен, баян этме сюемисен, кюю булан айт. О кепде бир яман-яман сёйлеп, сонг буса бираздан: «Я, айып этмей къой, алгъасап сёйлеп къойдум», — дей. Этегенни этип, сонг буса: «Айып этмей къой», — деп айтгъынча, башындан башлап шу маъна эсинге гелип: «Я, бу чу бир Аллагьу Таала яратгъан, Аллагьны ягъында абуру, сыйы, гьюрмети бар адам. Шугъар бакъгъан якъда, иншааллагь, мен сёзюм булан да, ишим булан да намусуна тиймесмен, хата этмесмен», — деп, муна гьана шу кепде башындан башлап этсе, муна гьана лап да Аллагьу Таала сюеген арив къылыкъдыр шу. Шу кепде, къардашлар, биз де башгъа адамны абурун тюшюрмеге къарамайыкъ, сёз булан, иш булан да. Шу кепде бизге бакъгъан якъда да шолай терс иш этген заманда токътатып, огъар: «Алгъасама гьали, о кепде сёйлеме магъа. Мен башгъа Аллагьу Тааланы ягъындан шулай диними англап, мен шу кепде мени оьзюмню абурумну, гьюрметимни билемен. Эгер де этген хатам бар буса да, кюю, ёлу бола», — деп, муна гьана оьзюбюз де оьзюбюзню абурубузну да сакълайыкъ. Шо кепде башгъа адамгъа бакъгъан якъда да о кепде сансымайлы, сюйген кюйде сёйлеп къоймакъдан, муна гьана шундан да хантав болмасакъ, муна гьана Аллагь сюеген къул да боларбыз. Адам арада да нече де шолай адамны абуру да бола, гьюрмети де болагъан адам да бола, муна гьана шунда эсгерилинген маънаны юрютсе. Аллагьу Таала тавфикъ берсин барыбызгъа да, я Аллагь. Башгъа адамланы да сансымай, пешемей, шолайлардан Аллагьу Таала бизин этмесин. Бизге бакъгъан якъда да шо кепде этилинсе де, шо кепде эксикликни къабул этмейгенлерден Аллагьу Таала бизин барыбызны да этсин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.